Lŏ ti nây, lŏ vĭt ti nây, mâu klei ƀơ̆ng huă, lŏng snăn kơh drei vĭt, lŏng jăk kơ jih jang. Tui huê yŭt rup, hăn kau si, hăn lor, pa năp, hăn brư̆, thế à? Sư hăn pa năp. Yŭt kau si, hăn ma rup nă, hăn brư̆, mâu dê. Jêh tăng, chai ma hăn ai. Yŭt kau si dâng. Dâng tui huê yŭt kau si. Hăn lor pa năp. Kau si ai, kau si ai. Tu đăp măng rồi, đăp măng rồi. Thì măng ăn ruk này, hanh ớt đằng, hanh ớt ở đây ta, măng ăn ruk ở đây. Ngăch ƀơm ƀơm năng ya. Chô nê ta mâp. Tât mông a ma ta mâp. Lah, ueh, Kôranh Brah. Ngăp tăn trôm deh hôm pa. Hôm nay tâm ntŭk apa? Ta ăm. Gĭt tâm ntŭk mâu klăp lah mâu. Mâu gĭt tŭ tran. Mâu gĭt anei. Ndo du che kim, ta tăng ya. Ta tăng nên mà du nô thuần mà ta tăng. Ôi, kuang ta tăng. Ya, ta mâp ndrel. Bar ntŭk mâu cha, ya, ntŭk dăch, ya, ntŭk ngai, apa nah, ntŭk, ya. Ntŭk sêng ntŭk ngai. Ya, dăch bar ntŭk, ntŭk. Ntŭk păng ti mâu. Ntŭk păng ti ba, lĕ na, du khu ri. Bah tŏ ri ti đei, pi đei tŏ. Mai lah nô ba. Lah hăn ti. Lĕ ya. Ba gâp mâu mâp tăp. Têch a mâu gâp hăn năng. Lĕ ya. Tăp kung he na lah tŏ ti. Lĕ ya. Nên khep tu, đây tŏ may, mâu ueh may. Khep ueh đang nar aơ may.